Tau nqum ji tore. Tau nqum ji hare. A tau e sutwanso buka kore hai tau nyawa. Tau nyawa ha buka kore mo. Tau dose cheche. Sutwanso ra ko mo se ichum. Be sutwanso ra. Thole kho nyawa. U nyo ka chware ka ham. O hon jwe ka ham. Luaten jwe ka ham. Jin hare ya ka ham. Jini jwe ka ham. I kho hare ya ka ham. Ka no njuni ka we aya junase. A he ka ka Tora kuya ha. Tora kuya hun iye e nyai. E kore tse khwe ka zini ye. Ngoi i, tsha i, no i. Tsamtsi sutwanso. Tora kuya hi. Buka kwa tsam sutwanso a kore hai. Nai Baibela. Tora kwa buka ka tsi kui. Baibela ko Tora ha ka kui. Tora chore iye omna. Baibela ko dau tsa chore she i an kau de i. Khon iye ju ko tawa ha iwai. Ko Baibela wa chwa. Ngona tsi sutwanso. Twa nyim me oka. Tora jin mehuta iye nyahi ji oko honi. Tora hai nyan hon iye kan an kau hon kuye. Tora chwa oka chwa nyemahi. Tora chwa nyahi. Khu iye hai nyanye laula dese. Fo tsi sutwanso, Efa shi Adam mde. Be chwa unne Adam be. Be gai chu unne Efa shi. Adam i Efa shi i a kwa ko ka tun se kun. A choba Ideni dewa. I choba ka kala njin hai o wa. Nge Tora ma i choba wa ha jin iye nyu wena. A yawa te ye nyu we ti. Tora ma ji a choba yawa ha kau ke nyu ha ki ka kau kwa thola e. Adama kwa Efa kwa kui ji nyu se. Kana ha ji e kwa nyu ti te ye nyu. Tora mola peya, kwa nguri ya molatu nyai. Cha kwa mo se Adama kwa Efa kwa ai, choba ka yo chuye hi, Ideni de. E kwa ko ka nguri, na kho a Tora e kwa a thola na hi. Nya ha na ko ka sumolola, chware hai ka wa, thon ra choma hi. Chi o i, o o. Tora e ko ka nya o ko, chware o maka. Tora e chwa e ta solohetsa. E ta nguri yo, ko nya a tshetse. Kwi nga tsa utsi sutwanso Kaene shi i, Abele shi de. Adama kwa Efa kwa leuha, a mo a kwa chware jwe leuha. Kaele a tsa, Abele a tsa. Ka Adam i Efa kwa chware. Kaele be ka hamba chwa shoha Abele ba. Kaele be ka hamba chwa ka shoha. Kaele be a mo a nguri ahi. Abele ba chwa hi ji ka ba chama. Kore Adam hon iye nguri ahi. Cha i chi i tse nguri ahi. Tsi iye ka tholo ka chawe ha. Tsi ki tsi sutwanso. Haraka Noa mde. Adam chwa chware ko ka nguri ka nya o ko. Adam chwa chware ko ka nya o ko nguri ka. Tora e kwa e kwa thola ka tshwanela e. Tora e ka cha ka e kwa nguri tshwanela na ha. A tha e i timi. Cwi kau cwi ka ha. Tora ko miho ko chuma kun kun. Em cun ne ka Noa be. Tora e Noa m kama ko jujura njun an hore em bulu ka hi. Noa be Tora ko miho chuma ko jujura njun an ahi. Noa be anju anai choko te a ham chore i anju wa jenai. Noa be chware ka era kia matse ana inju wa ja to a chware choro he. A chware kwa ka choka hore e ka ambe hore Tora e ko nya e a thola. Tsware ti tshau setshwantsho. Tsa cwe hae. Noa be ham nju ku jujura wa ham ae chware i chao. Go tuwe tu wa go tsa nyai. Tsa e gani e gain iye du kari. Kala chware ko ka nju ku jujura wa Noa mi cha ka. E be he ka hore Tora e ka setse ka koro kam ngo kam na ha. Chware iye ka ka yo ka ha e tsa ka kama he. Ka hore e ka molao chum tam. E ka Tora am ta ha. Noa be ham ae chware i kuya he ka hore e be kwa ka mo Tora kwa miho chum. E be kwa ka kun kun Tora ko ka e ba sere ho wa. Tsam tshau tshwatse setshwantsho, Abrahama m i, Sara shi i, Isake m de. Abrahama be Noa m lesika wa chorahe. Abrahama m jwe Tora wa amahe. Akwa huwa e be kun kwahe Tora kwa ka hae e ba bori huwa. Tora e Abrahama akwa sere nahi hore hae ko nya tsoa e kwa ma. Tora e kwa akwa na e kwa. E kwa ya yuro wa tsoa ma e hi. Karo de Tora e kwa un ma e. Ma tsoa e Isake be. Tora e tshepisa ma e tsoare Isake m de wa. Tsoa ko nya tsoa, tsoare nguri iye ko nya tsae. Tora e tsoa buluka tsotsoa ho na he, Jesu ba tun hae. E be tsoa o hae. Tsa i ki i. Tsam iye di bi se de. Cwi tshau tshwatse setshwantsho. Moshe m i Tora molao i. Moshe be Abrahama mi Isake m lesika wa chorahe. Moshe be ko ka Tora wa am. Tora Moshe ba gai ncuo kun sere. A gai ncuo ka Tora Moshe ba molao ma. Yesu tshwantsho wa ta ko nya Moshe ba mo. Am gai ncuo huwa molao a yahase kun kwa. E be Tora e ba mahi molao a yahase. Tora e ko ka hore tsoa iye kun kun hae Tora wa. Tshau iye tsoka ho molao. Lesome molao Tora de. Iye o be molao Moshe m ka ma nye Tora de kwa e hwa chore be molao. Gana ji o Tora kun kwa ma ti. Kene ta ho ni. Cui zine wa tsa e sa tshwanela na. Beke wa Tora i, tsa i, tsa kun tiro kun kwama. Ngona tse molao. Tsoare hai tson tsoare kun kwama. Gana nyino sere ti. Tsoa ka nye tso ti. Gana tsoa ka nye gae tso tso tsorama ti. Gana tsa ti. Gana tsoare ka eno ho tso tsorama ti. Lesome ya ka yo ka guga molao. Sethabelo se be de tsora na e tswa. A dzini Abrahama tsa Moshe ya tsa de. Tswa ke nguri a hakika na e sethabelo tswa ho o ho de. E kwa tsa nguri o chore. E ingge thoka he taha hore tsoa ju tshun sethabelo de. Ka hore Tora Jesu ba tse he hore amana tse kwa he hora oma. Jesu be se hapano wa ohe. Tse nguri o duelela ebe kwa ohe. Ngona tse zini yiro wa em ohe tshware kawa tana henoka. Cake kwa a hore ca nguri ahe. Kene ca nguri ta. Tora wa amna kun kun. Tora ko hia ca homa ca nguri wa. Tshau iye ka yoka. Ka yoka tam yun ho khai. Moengele i Maria sha. Nge ki kwa Jesu mtu e hitu. Ca bori ka. Na be inu wa ahe. A tuluhelo. Adamu i tora de coe coe oka. Hore tse se be coa de coa. Zene ka inye ka tora e a ahe ga e coa ka inye wa. Maria sha kwa kie ke. Tora e sha bori ama. Tora mwa e kwa nya. Coa karo de sha nyama. I coa. Ebe kwa nya tora ha e suluhetsa na hi coa buluka tosi. I coa i tachi nama na i ngunne Jesu be. Jesu be kwa nya nu dibi iye tshetse. Moengele Josefa mkaiwa. Haka ha i kore na hi. Ka Maria sha ka e tse na hai. Ham ga e tse se a sha hi im. Maria shi kwa ha e ha coa na sha bori. Maria shi ka dana tse ha shi kwa Jesu ba a ba tsam. Tshau iye nqorogo a ka yo ka ngona tse gora ngona tse setshwantsho. Jesu m a ba e o tsede. Lesome nqorogo a ngona tse tshau a e mo. Maria she karo tsoa a bahi. Ka mtsedewa e mo intse ngona tsedewa. A ga e wa Moengele jure tshware wa sere henahe. Moengele e kuikui yama. E ga e mienhe. Tshware boloka tie abahe. Em onne Jesu be. Jesu be o tse nguri o iye, se o ka hebe. Jure tshware Jesu ba hithela. Kun naba kwa manahe. Iye nqorogo a. Tsa mmetša, a gwa gua tsa mmetša. Jesu ba tšwatšwa. E setshwantsho wa ka Jesu ba mo go ina be tšwae. E mngwaga re nqorogwa ka yo ka tsa mgonse e be ku ikgonana he. Tora i ya nya wa te tshware i a dzene wa. Jesu be kwa ka ikgora he kgona ka gore e be tora tšwae. Ngwaga tšhala ya yuro wa. Setse e be ka o tšhwese. Tšhala ngwagara e be tsia hase. Setse e be ka o tšhwese. E be kwa ka tšhala tšware ruta. Kwa ka am ka tšware ha. In ka tora wa am tora wa i. Jesu mwa i. Tora i ko ya ma Jesu be ha i tšwae. Tora bare kwa Jesu m kun tse kwa maoka. Tshau iye nqorogwa ka yo ka tšwina tshau se o. Tiron kwa areka ora Jesu mdera. Jesu be ka ntswa o hae torante. Jesu be ntswa o hae. Tsware iye nge ya. Ga tse ni. Tswo ka o ni. Setshwantsho mo. Koroho a ka yo ka. Tswiza tshau hae. Jesu be tsaya kui hina ka o tswo sa na hi. Koroho tshau wa. Ka yo ka tswiza tshau tswa. Kam tshau tswa. Tswa o. Jesu be ka o ha gai tswa tan ka na hi. Ngona tse tsum o wa. Jesu be kwa ka rulo wa tsa tsum o kung. Jesu be kwa ka go iye hi kona ka gore ebe ka tora tswa. Jesu be ka tsala tsware hae. Kwa ka miro wa te ya kongwe. A ka e ana ha tsware. Em kwa ka mi ho kwa ka tsum tsware. Tshau iye koroho a. Ka yo ka tsamme tswaho a, tsamme tswaho. Jesu be ka e ka ho e na mo. Ha nako iye wa ebe kwa ka toi ho ra hi. Jesu be tswi zine ka temi nguri tam. Jesu be kwa ka tora ho ka tau. Tsware kon ka ha se. Tora Jesu be kwa ka tsware rutama. Tsware iye nguri a ha tora wa. Tsware iye ka am ta hae nguri wa. A ka hae ka tholo ka tsya heta. Hae nguri o am wa i. E kwa ka hanya Jesu ba ho hi. Jesu be tsame ya ham tse tse hi. Tsware kwa ka em ka tsun. Ebe i ho hi tsu tswo tam. Na ta hi ya. Jesu be hua ho hena hi. A ka tsware nguri yo de. Tsau nqorogwa ka yo ka ngona tsau tswaho a. Jesu mko tsu wese. Tsu tswe kam kai ka we tam. Ere ji sehapano ji de wa tsama jai hi. Ha zinin wa. Ka twaelo e o. Tswa tswa o. Tsa tsware tswa hi o. Tora bara kwa ka mema Jesu m o o. Tsi nguri wa kwa se thabelo si a hi. Jesu be ham tsa ka amohela na hi. Ka tholo tau de. Ki de i a thola na ma ya. Tsi ke tse ho ka, e na ma hena ha ka. Ya sere hi a hore, tsi nguri tsware. Ya tsi kwa hi ho nwa tswa kwa ngabi hi. Tsi nguri we kwa ho mai e. A ta we nguri a hae. A ta we kwa ho mai tsu kai. Jesu m o am. Tsau iye nqorogwa ka yo ka tsam tsau tswaho a. Tsi setshwantsho. Tan o. Jesu be o theo sehapano wa. Em twan tsware kwa em tsa gai ye wa tsoma hi. A go hu ka me, go karo ka kwa tsome hi. Ngona zinin yuro ka. Maria se hasi twanre i, em gamo ka a. Mi Jesu be ka ham. Eze mwengele hi thala. A eza sere ya ma. Jesu be tana hi ye wa ha be. A thate ya mwengele tsi ya ezi chai wa. Jesu be inge i hoi kunye. Tsi kwa rapela ka Jesu be kwa tsi a tsum. Tsau nqorogwa, tsam tsi tsau nqorogwa, tsu ye tswaho a. Thomas ya. Jesu be o wa tan theo. Kala tsware e ba mo a hi. Emi ya kui Thomas, Jesu murutani ka inwa. Tsi kwa mo se kui a tsa thui le ba di inwa. Dipekerin kui a hanwa. Tsa tsau le ba di thui inwa tsi ke ambe hore tsa le so a tana hi. Setshwantsho wa mo, hore Jesu be kwa ka Thomas mhanuka, tuira ba gore oka. Ge Tomasi be a mahi gore Jesu be o atanahi. Tora Jesu mi tse ham wa am tse haba mo ta timi. A chakwa em wa am me. Qam we nqo o tse setshwantsho. Jesu mko im o kuse. Zini qam we nqo a, qam we nqo a. Jesu m o tsena hi. Ham o atan tsena hi. Ebe em tōn are seya, gain o nai i kōn ahi. Ebe em tōn are i wa ama, habe ko gain o kōn, nge ano hua. Chikwa ka hore tau chware bori, hore chire gain wehi, tau malatura a thola na maya. Chwa iye ko ame, ko nya homa e, me a chwa ko nya kui, chi hanuka. Nge eta Jesu imo thato hau mo. A yuro wa mbain hele kam yore. Jesu m tōn are i wa ama. Jesu be ko nya. Tau Jesu ba mo ahi chwa. Ama ha chwa iye ko e mi kōn wa. E m hanuka kwa kui. E ba e helen kui a tia na hi hoe. Ya hom wa cha. Jesu m yuro wa kau hore cha jwe. Em wa. Un o kōn. Tsamwe ye nqorogwa. Hakaga tsamwe ye nqorogwa ka yo ka tsuyo hoga. Setshwantsho. Sehapano. E sehapano ko Jesu m o o tsea inkao. Jesu be itse timi nguri tam. Tsi nguri o habe kwa ka ai. Ebe e hiya tsi ya oma kwa sehapano wa ka ehi. O yiro wa ebe tan na kwe ahi. Chakwa cha molato kun kwa makika, Jesu be kwa cha homa. Tse in hai, nyim oka, Jesu mi kui wa. Tsamwe ye nqorogwa. Hakaga tsamwe ye nqorogwa. Tsamme cha setshwantsho. Tsam daora. Jesu be mi ama daori tsamme. Gbo dao i tsare dao. Tsware iye i dao gbo wa nge ha. Hai tsuwe he nako wa simolola. Gbo dao ko inhi o tswa u tsiri ye ya ke kuna e be tse o. Jesu m o chwa ko amma, na mo lao wa kun u hikika. E ko cha a dao gbo wa ya, o kare o cha u. Kare dao ko botshelo o chwa u, tora o nyim oka. Chako Jesu m wa am ka kika, yeta kui. Jesu e chiko ama ma chire nguri chwe. Chiko am gore Jesu be chi nguri ra seya sehapano wa ohi. Jesu e chira homa na chicho sena chu gore chi tora i ko i kgona. Chire e tumela na Jesu e. Amen. I kui chakwa cha tsego ka kui ka cha cho iye ka. Ibile chako Jesu mi ku kui go chwa kui. Chakwa tora chwa si. Mi tora e cha ba si. Tsamwe nqowa. Tsamwe nqowa. Hakaga e ka yo ka ngona tse letshwao cha. Tora tsware. Tse kwa am kika gore Jesu be tse nguri ra se ai o manai. Tse nguri wa tse kwa homa e. Tse na bara tora ta chi. Ka gore ere ko han tsware chwa tse a chi. Tora e ko ka gore i tsware khala e kha wa. Tsware iye chwa na han yiro wa te. Ye setshwantsho wa tse ko tsware iye mo. Jesu mo wa ko amme, na ma mo aya tso. Tora kwa ka gore tse iye Jesu mo wa am. Tau i tsi i, gore tse iye tora tsoa si. Tsa moe nqorogwa, tsa moe nqorogwa. Ka yo ka tshauka nnye tsa tse palo. Boitshepo moa ko tse a nka kago. Ye setshwantsho wa tse konya Jesu ba mo am ko moruti i kwise. Tumelo tsoa ga i nts'on ko kano ko dimase ba ta tsi eke. Jesu bo ko thalosa gore e ko nyim wa tsa tsoa tsa tora wa. Tsoa ngabi hi tshwanela na ha. Boitshepo moa ko tsoa ngabi gore tsoa a tsoa si. Tseye tseye se ngabi hi kgona ta ha, ka gore tong i tseye nguri ahi. Tse kwa tse nguri o kon kwa makika, tse kwa am gore tse nguri tshware. Tse kwa am ma Jesu be tse nguri o ka o ka ha. Boitshepo moa ko tse ngabi ya tse a ka. Jesu ba tona gore na metse dzini wa a tshware se tse ahi. Tsa moe nqoa, tsa moe nqoa, tsuza tshause tse setshwantsho. Boitshepo moa o. Jesu mte sehapano wa otshe. A be a tshe tata ko ya hi. E be tana a ye ko a hi nyim o. A yiro wa e mtoare tsaya rapela na hi Jesu mdera. E kuku rapela se shubu se ka moa boitshepo e ku a tsena hi. Ga nako ka e nonogo e ku a ma hi gore e ku tshware sere Jesu mka. Boitshepo moa e ku a thusa tshwe. Boitshepo moa ko ka e ku a thusa gore e ku tora lentswe a. Kwa tora itumela kao gora hi i. Kriste mtsoare moa ka ira thoka ta. Tsake Jesu ba tsa boloka ti tshwa amohelanaka. Kore tora kwa thameka, na e moa tsa mahi boitshepo de kwa tsa thusae. Tsa moe nqorogwa, tsa moe nqorogwa. Utsa un kawa hin wa tsuye se. Kere le tshwa kere. Lesedi tora de wa kongwa. Beetse Jesu moa am o. Tse njuni ka wa ko ko tsoa nnye. Gantsi tse kwa thusa tsho thoka nguri. Ebile tse tse hi tshwanelana go abe. Jesu moa am yiro wa. Tse tse wa ko ko tsoa nnye. Boitshepo moae Jesu moae. Nako iye wa tsa e ya wa te, ebile tsa e te go henama na. Tse a thusa dao i tse a e kore ya tora lentswe ka. Tsa moe nqorogwa, tsa moe nqorogwa. Ka yo ka kore te tshauga setshwantsho. Tsa kwa tora kon ko ka go he. Ama ha tswa ko. Konkong, ka gore e ko tora lentswe e itumela. Ebile e še tsoeha ka gore tora e nguri e gomanae. Tora kwiye koma. Tora tsoae bobele tehi tshwanela ta. Tora tsoae ikwitsu tshwanela ta. E tsa tshwanela ta. Jio tora joe. Konkwama tshwanela taha. O ha tsware mwan gare. Tsa moeng owa, tsa moeng owa, tsa mtsha utswa go tse setshwantsho. Kriste mqhala. Tora qhalae. Tora lentswe ka ko e tshwanelana. Kristi mutsoai, ga i gagaecho oma tshwanelae ha. Kristi mugagaecho, ga i kaocho imo u tshwanelana. Gagaecho i kaocho i, a e thusa chu tshwanelana. Na e tsoare, na e tlhokomela, na ruta gore na e tora a. Tsam we nqoa, tsam we nqoa. Ka yo ka tsuiye tshwa, tse setshwantsho. Tsa tsoare oma. Tora ko laola mo Kristi thusa tsoare i e laola. Tsa on, tsa shoha ni i. Setshwantsho wa tsa ko tsa shoha tsoa ko thusa tsoa mo. Ta tsoare wa ko tsoae. Kristi mutsoa tsoiho hi tshwanelana. Tsoare i e wa. Tsoiho ko nguri tsoare i. Ngona lesome setshwantsho. Jesu mtsiaha ba. Ye setshwantsho wa tsa ko tsam tsoare mo. Kwa jiyo tora gora dao. Kwa ka e ngaongao goni. Kristi mutsoa ko tsama amamae tora kunkwama. Gon i e na ba tona Jesu munka. Jesu be tsiaha. Tso ka on i e ngeyase. Jiyo tora ra ngegwa. Gon i e ngeyase. Ko tsoa ngaongao goni. O ha tsoare mwani a i e ngeyase. Ngona lesome ya ka yo ka tsuigo ga tse setshwantsho. Ka yo kere tsan mwa i e tshuyagwa. Ye setshwantsho wa tse mo tsan mwa e tsoa wa kena. E kwa chainin i guin i a e tsum kona. Ka gore e wa kena ha mwa e gxoha tsanne. A tha i kaocho Jesu be kwa sasanae. Tsan mwa e pateletsa ya tsoa gwe he i kaocho wa. Ka gore Jesu be gxose tsiaha. Tsan mwan i e ngegwa. Tsan mwan Satana kujwe Jesu ba ko ao. Gana tsan mwa ra kunkwama ti. Tsan mwa ko ga i tshwenyaka. Jesu ba tona nam ka yo a mwa tsoago. Ngona lesome setshwantsho ka yo ka tsam gon gae. Jesu mtsuiye yoro wa tsa. Diabole be Kristi mutsoare omana. Nako i e ka gxo mari ka inna. Txala ani goni, go ka in i. Ebe ko tora tsoare. Kristi ba uru o ka. Kristi be ga mutsoare ena manae. Gore ga be ko nya. A e ona mo gora a e ma. Txara gon i e. Ngona lesome setshwantsho ka yo ka ngona go gae. Tse ko kwa ngurika. Jesu be kwa ka ngauka nye bori, gxose nguri a nye. Ebe ka mari nguri a he, emba eba ma nye. Ebe tao tsoare go ka onae, tsan go heka, bobele tede. Mari ka tsonna. Ga mtso kwa ra ta tshwa, ka i gora i o ka onya. Em mari se tse koro hase, em toare jwe, em khe ka ya hese, ebe tho tso mahe. A e ga mba hano tsoa ko wa sia ma ba e jira goma. Em ba e ka gxose eba omana ya. Kwa em nguri o i e eba gomanae. Ebe ga ka gae, eba amohela. Tse jwe ke nguri a ha ka tse kwa tho tsom. Tse ngabihi, tsan gora hi wa. Tse tse nguri ra, Jesu ya wa kunkwama. Jesu be tse a omana, ebile tse nguri o a omana hi. Ngona lesome ka yo ka tsamsa utsa, gwa gwa tsamsa utsa. Tse setshwantsho. Tšii o. Tšoare iye na tšii. Tša kwa tšii ka thuso Jesu mo a tona. Tšo ka o a thuso tona ti kene molo i wa. Kene tsan moa o hi tšoare de wa. Jesu be tsi iye nge ya se goi. Ngona lesome ka yo ka tsuza tshau se hae. Letshwao. Setshwantsho lesome. Jesu ma o ha tšoa tsa ko gama gwe kika. A tšoa moa ko Jesu mo ko. Ka gore a tšoa nguri o iye tšhuwa ha. Jesu ma amta tšoa. O na tsa ko kwa boloka e. A tšoa moa ko nya e ka thola e. Ka gore be go inguri hi ngabi hi ta tšoa. Tao ko nya o a mano ko. Jesu be tawa tao. Tawa a tšoare nyanye. Jesu mke tao nguri o se hi ka. Tao leso a o ti. Ngona lesome ka yoka ngona we ngona ho tse letshwao. Tsa qae ora. Tsa qae on iye tiron hai. Tsa iye ko mo. Kame ko kui ko nyo. Tse ko tsum. Tsa ka nye ko to ka tsa o iye ko to. Tora kwa ita kuya ma Kristi mtsoare iye. Na i tui tsa qae o nye. Tsoa iye khai tiro khai. Se ka iye ngai tsoi. Tsa go tsho i. Tsoa iye ga e tiro. Jesu ba nyama. Tshwanela naha. Kristi mtsoare iye. O matswa. Thusa tsu. Tshwanela naha. Ngona masome ka yoka tsoretse tshau tša o setshwantsho. Tloa qae o. Tora ko ruta ma Kristi mtsoare iye. Gore e qae na konkong. Ngai i rapela. Go tshwanetse gore nako nyo tswa ko gae wa tora kui wa qae. Go tshwanetse gore nako nyo tswa ko gae ka tora gora tora matse. Tora e laola nahi gore tse Jesu o o ka in go hitheleng a mtlwa o. Ngona lesome ka yo ka tsui go tlhwa wa ga go nka u ona ha tse setshwantsho. Jesu be kwa nya. Jesu be o o kwa he me itshe e be ko nya. Em ke a haka ama hi tsware iye ko nya se ya o ko. Jesu mo a mta tsoare iye ko nya e ka dawe e. A tawe kau kau hina hai Jesu mke a a haka tau im o kong o. Ngona masome tsui tshau tshwa o tse letshwao setshwantsho. Go tšom o. Tse ko am gore jie ko ga iora tšoa. Baibela mi ion tšoa ta ji ko tšoma daoe. Jesu be ko Kristi mtsoare wa ion tšoa o in boitshepo moae ko he gore ga e boitumelo ga tshiamo thusa o ma i. Gore tša ikanya e tša boitshepo wa tao botshelo wa i. Jesu mako a mtsoa ko hya kaise koi. Go se kai. Kristi mtsoa si bea a e nyawa. Fao lesome tse letshwao tse setshwantsho tšwa re ka ira serede. Jesu be koa ka ba Kristi rasere, xure nan i rasere xamhaka. Tsuwa iye ko xai nguri owa. Ina manyi. Tsake Jesu mo amahaka. Tsa nguri nri ko nya tsuwe. Nge tsa mo a ko nya aka we. Ese tsanso wa. Tse ko mo Kristi. Jesu mo lau kun kwa mau mu. Tau ko nya ira sere Jesu mka. Tau eta bori, tau xai tora ka anaha ho. Tora un tua iye tsitsi. Amen. Amen.